Ka chim cia bantuk in khan phu dang kha ahohmanh an kan telpi lo. Ruang cu kanmah CDF Hakha Central Council Brigade Committee kan ti, BC phu nih ṭha tein tawlrel i CDF Hakha te lawng nih tawlrelmi a si ko ti te kha vun langhter ka duhmi a si. Cuti kan chim tikah khan khi CDF Hakha nih kan tuah, kan min a ṭha lai, rak kan dirkamh u, rak kan bawm u, kanmah nih kan tuahmi si ti bantuk i khi i porhlawtnak caah khan kan chimmi si lo. I an i tel ahcun an i tel ti kha kan chim lengmangmi si ko, an i tel lo cun i tel lo ti kha kan chim lengmangmi si ko. Mah cucun an i tel lomi pi kha an i tel ti awk zong ṭha lo, cucaah cun an i tel lo ti kha vun langhter ka duhmi si. Mah cun in ka chim cia bantuk in khan khi kan tuahmi, dothlennak kan tuahmi hi, khi taihkha caah hiti bantuk, larnak caah hiti bantuk khi rak kan ruat piak hlah law ti te kha chim ka duh lengmangmi si. Ka hin Pu Zung Zung hin zong kan vun chim i ti, kan ralkap hna zong nih kanmah um hlah u sihlaw zeidah an tuah khawh lai ti bantuk i kan ralkap nih chim lo ding kha tiah vun kan ti bantuk tein khan kannih zong kha ka chim duhmi cu kan tuahmi thil kha kanmah pumpak ca pakhat hmanh kha ummi si lo. Kan ram, kan miphun caah, kan mizapi nan dihlak caah le kanmah kan dihlak caah, Chin miphun kan dihlak caah hi dothlennak kan tuahmi si. Cun in a huap in pakhatnak CDF Hakha nih kan i timh pengmi, kan chim pengmi cu Hakha peng ralteinak, Chin ram chung ralteinak, cun in Kawlram huap ralteinak ti kha kan kalpi pengmi si bantuk in cucu kan dihlak a tlangpi kan zoh seh, cun Kawlrampi huap zong in siseh, kan ral, zapi ca ral a tumi kan si ti te kha vun langhter ta ka duhmi si. Cucaah cun khi kanmah pumpak minthannak le Hakha, CDF Hakha minthannak le larnak caah hi bantuk midang thlak i kanmah hlawknak hi bantuk kha aa tel hrimhrim lo. Cucu khi lungthin dihlak te le lungthiang tein chim ka duhmi si. Buai lem hlah u, aho nih ral kan tei paoh khan rak i lawm cio ko. Cun in CNA ca zongah rak pe u, Thantlang ca zongah, Zophei ca zongah, Chinland Council ca zongah rak pe u, cun CB ca zongah rak pe ko, ral kan teinak si ko. Khi aho aho ti si lo, tu cu ral, kan ral, kan common enemy kha a khat mu. Cucu nan zapi sin ah theihter kan duhmi hna si. Kan common enemy kha a khat i aho nan bawmh paoh khan ral, dothlennak, ralteinak ca kha si ko. Nabelte in bawmh a phumi le phu lomi khi an va um ve kho men te. Cheukhat cu phu caah theng a si loin keimah pumpak hlawknak zong hmangmi zong va um ve kho men, bawmh nan duh lomi chung khan, sihmanhsehlaw tlangpin ka hin committee he phung le hram a ṭha tein aa ṭhihruaimi hna cu kan bawm hrimhrim ko ti kha langhter ka duh. Ruang cu a vaivuan hrimhrim lai lo. Kan dothlennak ah hin ral kan teinak ca zong a si ko ti kha chim ka duh i, tu kan mission hi kanmah CDF Hakha te lawng kan si ko ti kha vun chim ka duhmi si.